來，第二條歌是我出的彼个，拄仔唱的這首歌吼，伊有彼个收錄佇彼个一个叫 Daniel Ho，就是伊是一个算講是佇美國出生大漢的一个日本人。 啊伊捌來台灣吼，來收集這个吼原住民的音樂。啊有提名今年的格萊美獎吼。啊伊有收著我拄仔唱的彼條歌。 啊彼條歌毋是我做的，彼是毋知啥做的，祖先的，祖先做的。啊紲來這條歌是我的專輯內底的歌。啊這條歌 是我家己對家己這个族群的文化一个想法吼。啊我專輯有咧賣啦吼，佇彼个頭前彼个大。啊歌名叫做 Calisi。 毋是台語彼个在你去死吼。啊 Calisi 阮的母語意思就是講斜坡啊。啊因為較早，講實在，較早日本人猶未來的時陣吼，阮是無分啥物族群啊。 啊無分啥物排灣族、魯凱族啊，無分這，阮是一个部落的一个國家按呢。 啊彼陣啊，我們自己的自稱啊吼，稱呼的攏叫 Kacalisian 吼。啊 Kacalisian 的，伊原來意思是 calisi 這个字，這个字就是斜坡。 啊 Kacalisian 意思就是蹛佇這个斜坡上的人。所以，若是講真正阮的稱呼啊吼，其實是 Kacalisian，是啥物排灣、魯凱吼，這是後來日本人才分的啦。 阮是無咧分這，阮是感覺攏是蹛佇這个斜坡上的人按呢。啊我來帶來一首 Calisi，斜坡。伊大概的意思就是說我對這個族群文化，一種過去的想像，過去的這个想法。 啊一直到這馬，這個文化吼，在逐漸的消失當中。希望用這條歌來表達我的這个想法。你們可以拍手啊。在你死，在你死，在你死，在你死。 哎呀，那呀，干嘛呀，问哪里？ 在你死，在你死，在你死，在你死。 哎呀，那呀，巴拉里曼奇蒂。 在你死，在你死，在你死，在你死。 哎呀，那呀。 干嘛呀，问哪里？ 在你死，在你死，在你死，在你死。 哎呀，那大巴拉里马奇里。 Kavalanga, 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 wavavativuvu, kamaya hatasi. Kavalanga, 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 kakutana paiwan, kamaya minasi. Zacemas, inayan sepaiwan, cinge. Zalisi, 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 zalisi. Damida, damida, cini zalisi. Naro hoana. Talishi, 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 talishi. Ayanga ada kamaya benali. Talishi, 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 talishi. Ayanga ada palari maciti. Talishi, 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 talishi. Ayanga ada kamaya benali. Talishi, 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 talishi. Ayanga ada parari maciti. Kavalanga, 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 mavavati bobo kamaya hadashi. Kavalanga, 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 kakudana paiwan kamaya minasi. Tacimas inadan sipaiwan citi. Talishi, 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 talishi. Tangida, tangida, talishi. Talishi, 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 ta. 謝謝。